You can fool some people sometimes, but you can't fool all the people all the time. Bonswar. Byenveni ankor enn fwa pour nou progranm. Mon krwar bokou dimoun pe demann sa transcript an Angle. On the far right lo zot video, zot pou war sa double CC. Klik lo la. La zot pou war in aparet lo zot screen. Sa dimoun ki'n kree sa kolaz in vreman montre ki mannyer Ton Pat i en ipokrit de fas. Nou'n tande ki Ton Pat ek son klik pe dir ki sa bann ti diferans ti pas an Desanm 2015. Me eski kandida pour Lasanble Nasyonal ti osi ganny diskite an Desanm 2015? Nou a les zot zize pour zot menm e ekoute ler nou siporter SNP pe kriye "Viv nou Prezidan!" Bann lider lalang, zot ki zot pe dir. Dan Lasanble, nou annan en blokaz ant political party ki nou kapab enfliyans polisi, enfliyans laksyon. Ou sezi sa? Parski nou pou reste an kontak e anba leadership Ton Pat, e li, i a divize, i a sanmense. Epi la, nou konman nou dir sa, ki kalite azanda nou pe pouse. Me nou'n antre, mon ava dir koumsa, nou'n antre anba parasol Linyon Sanzman. Me pour nou konsolid Lalyans Seselwa. Nou menm nou. Lekel ki dir ou ki ler bann lopozisyon i fini ganny elekte, se Wavel ki pou lider lopozisyon? Ou kapab selekte, ou dir, be nou pou met Ton Pat as lider lopozisyon. Zot in tande pour zot menm, ankor enn fwa, mannyer LDS i vreman annan linite. En linite sal kot zot pe montre zot vre kouler politik e egoisite, ankor enn fwa. Ase bez lalang. Ton Pat, in ler pour ou aret fer Seselwa dormi boner.